Hela loron hirak nia laran tama ona ba tinan 2022. Iha tinan 2022 sei nakonu ho atividade polítika no seluk tan. Tanba ne'e komunidade sira mós iha esperansa katak tinan foun 2022 sei lori pás no dame iha rai-laran. Tuirmai ita sei rona sira-nia deklarasaun. Atividade ne'e hanesan atu halo reflesaun kona-ba komemorasaun loron 12 Novembru hanesan loron joven nasionál. Loron internasionál hanesan loron komemorasaun joven. Loron ida-ne'e loron importante loron ida. Tapi ninia sentidu espíritu nasionalizmu no patriotizmu. Loron boot ida-ne'e, iha Natál ne'e mai ho ita-nia Kosok-Oan Jesus ne'ebé mak moris mai ne'e, atu lembra fali ita-nia be hahalok sira-ne'e, atu muda ita-nia ne'e, ho ita-nia loron boot Natál ne'e, atu muda ita-nia hanoin. Buat ida-ne'ebé mak sente katak joven sente katak buat ne'ebé mak la di'ak, ita katak ne'e la di'ak. Buat ne'ebé mak sente di'ak, ita ne'e ita katak di'ak. Para oinsá katak ita haree ba ita-nia futuru. Ida-ne'e prinsipalmente, nu'udar juventude. Agora, iha Natál ida-ne'e, 2021 ida-ne'e, atu ba iha feliz iha 2022, ita tenke ser muda ona. Ita-nia karakterístika sira ne'ebé mak la di'ak iha 2021, ita rai hela ona, ita muda fali ba iha 22 ne'e para ita halo mai moris foun ida. Ne'e ba ami joven ne'e, ne'e ida. I segundu, ami mós mensajen ba ami-nia maun sira, líder polítiku sira. Oinsá sira bele tuur hamutuk, ho sira-nia buat sira ne'ebé mak, lakuna sira ne'ebé maka sira-nia partikulár sira ne'e, sira rai kedas iha 21 ne'ebá, ou sei avansa ba 2022 ne'e para oinsá atu hodi nasaun ne'e ba. Importante liu mak ba juventude sira. Ita tenke ho konsiénsia katak Natál ida-ne'e, ho tinan foun ida-ne'e, ita nu'udar juventude, ita mak tenke sai ajénsia ba dame, ajénsia ba pás. Tanba ida-ne'e, husu ba joven sira hotu, karik loron baile imi hodi malu hela, imi hirus malu hela, tanba buat ruma karik, iha Natál tinan foun ne'e, ita presiza harii pás no dame ba joven sira, labele buat ida karik, buat sira, loroloron hanoin maka atu kaer fatuk, kaer kro'at, buat sira, se atu kaer fatuk karik, di'ak liu fila imi-nia karakter ne'e sai ema pedreiru, halo uma, la'ós atu ba kaer fatuk baku malu. Se kaer kro'at karik di'ak liu kaer, aprende kaer katana para bá leer to'os. Labele be seda. Kaer fali buat kro'at sira fila ba hodi ameasa malu, tahan malu, oho malu ne'e la di'ak.